Tɔt cä bi jäny. Bia ŋa muc kɛ thɔm. Bara wa ma tɔt cä bi jäny. Ma liɛŋ a jɔw da muc ŋa kɛ thɔm. Ma liɛŋ a jɔw da muc ŋa kɛ thɔm ko cä bi jäny along wale. Welcome to Motivation and Awareness. Ŋan da muɔru ni den tɔn du ka Motivation and Awareness. So wala mɛ ka awareness in bana lɛl ba aware yɛ ka ciaŋ nani wa ka amaliyat, ka mantik amaliyat. La gua kor mi wa guil kor mu. Cɛ ner yɛ ni dial tia ka Uganda. Cɛ ner yɛ ni dial tia Kenya. Cɛ ner yɛ ni dial tia ka Sudan. And cɛ ner ka my favorite fans ka Ethiopia. Rol bui̱na kɛ liw. Ka Gambela, Addis Ababa. Cɛ ler ka mala yɛn dial Jimma. Gua dial tia thin. Mi ti ka Gonder ba Spain, ka northern side. Cɛ yɛ ner yɛn dial, cɛ yɛ ler kɛ malɛ yɛn dial guath ni kun dial tiathin. Cɛ ler kɛ malɛ kɛ South Sudan. Kä cɛ yɛ ner guath ni kun tiathin kä amaliyat ti kun tiathin kä South Sudan. Nɛ iti 103 ti canɛ rɔŋ. Ŋuan kɛ ba kɔl bɛ jiɛ thin a thanas. Ɛn walɛ mɛ kɛ kui̱ dhɔran piny thɔŋ mi kɛ wä jɛ ni kuan wuɔr kɛ jɛ. Kuni la wuɔr ciaŋ ɛ wuɔr nɛ kɛ wuni nɛ ɣä da piny dara tɛ mal. Mani kuni tɛ ra deko tɛ mal ba ko kuni wuɔr kɛ cieŋ kɛ wuni mi thi cieŋ jiran. Cir la jɛ cie jin marta mi thi gua tɔ yɛ. Ɛ jɛ nan bum ni jɛn kɔ kala wuɔr kɔ mi man lɛ kɔ donation ni ba yɛ muc kɛ yow mi cia tɛ riɛ ba yow ba dul. Thank you. Mi ca la rɛ demand dan ni ruɔt. Mi cɛ ciɛ nan gul cɛ nung yow cɛ video de cɛ jɛ. Bɛ kul play. Cɛ ciɛ nan cɛ nung cɛ man nyin mi nan cɛ ca gat kɔn ya man diɛ na. Cɛ ka nung yow ti kɔn ya jɛ ka karar. Ni ti kɔn jɛ karar. Nyira dial kɔn cɛ jɛ. Man yen gat kɔn dial ya jɛ ti a ciot kum kwen. Tɛ lɔy ma di long. Motivation Awareness cɛ la tɛ lɔy. Ko ne cia tedun cia ithop yɛn. Tɛn iti yuɔr bä na kɛn Sudan, tɛn iti yuɔr ka South Sudan, iti yuɔr rol bui̱na, cia kɛ nɛ rol bui̱na kɛn bä ci kɛ luak. So thank you. Nɛ ti kɔn cia luak ti rol bui̱na ci luak. Ti ka South Sudan ci luak, ka dak nan ka dee nan ci tuɔk gaa ti kɔn cia man diɛn. Cia na ci duɔth na kɛn ba ŋa̱c kɛn wun nuɔrɛ cuŋ kɛ kɔ kɛɛl. Ka man diɛn na jaŋ. Lakin ba ŋa̱c kɛn wun nɛ ci nuɔrɛ ci kɛ cuŋ nɛ kɛl. Yes, sabah al khair, sabah al khair. Nɔnɔ ɛ jɛn ni gua̱a̱n jɛn kä kɔn kä ɣöö mi ci raan tɛɛriɛ kä ci na tɛɛriɛ banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn diaal jɛl a jɔ yɛn nuɔrɛ. Bumɛ kɔ jɛl a kɛɛl jɛl nɛ kɛɛl cäŋ mɛ la but than cäŋ mɛ la wun ni but sometime bi lɔ iran lɛ jiɛ. Bi lɔ iran lɛ jiɛ. Ba thilɛ mu ɛ jɛn wun lɔ jɛ riŋ. So jiɛn dee lar yiɛn nɔnɔ wä lɔ jɛ riŋ jɛ la nɛn ibi ni gaa. Kor nan te kä in te kä Kobe kɛnɛ Walga. Ci garɛ ci kɛ yieth na thin te kä kor mi nan. Kan ti jɛ nɛ kɛ kak ni jɛ cɛ ibi mɛrɛ cɛ rɔ dhɔlɛ kɛ cɛ kɛ jɛ. Canɛ garɛ canɛ kɛ jo canɛ kɛ jo nyin ji tɛra ni jaŋ. Kä canɛ Kobe canɛ käp kä canɛ Walga canɛ käp ŋot thin ŋa news ti gɔw cɛ nɛn jɛ gɔr jɛ na. Kä nɛ ti kɔn ni nɛ. Ti te piny ka ŋä ni feed kɛn kɛ news lam ni ti kɔn ti nhiam ko̱r. Ka ŋä ni jiök kɛn ni nɛ kɔn ni cakɔ pek guɛ mɛnɛ ko ŋä la ruacɛ kɛ mecɛ jiɛ. Jɔw ti tɛn nhial te di ni wä ta cɛŋ te gat tɛ nin. Ɛ jɛ nɔnɔ ŋän puɔ̱nydä mi dee lar yɛ. Ɛ wä ni nɛ ko̱r jɛn thin kä Walga kä ko̱r ja thin kä Kobe. So kualɛ kui̱ ni gua̱a̱r nani cɛ cop. Thank you, Sweet B, thank you so much, thank you. Bi gurun ko ner ji kel bin bi ner ji kel. A jɛn wunɛ ne ŋän ka pe na ni jɛ cop ka jɛ na ŋac. Ko ni tɛ ka Walga no canɛ Walga canɛ käp. Dong de Sweet B dara ngala nyogora ka ma tɛ ka ma ca ŋac go along ko. She's a good communicator. Sweet B, she's a good communicator. So jɛn de lar yɛn no ma na kan kor. But ka̱n ti jɛn ɛ kakɛ ni jɛ wä canɛ kɛ juɔc kɛn wä ŋut kɛn ɛ ŋuäth diɛ nan ca tɛr kɔn wä ka tit kɛ rɔ kɔw. Ɛn wä ko nin te kä Kobe ɛ yieen kɔn kärɔdan ɛ gan wä ti a ba̱ny piny ci ja̱ŋ ci kɛ lo̱c jɔw. Ca gan wä ri ca no̱o̱ŋ kɛn ca wä rɔ ba̱ny piny kuɛ rɔ na. Kɛ wä kɛn thikɛ lɔc ɛ kɛn te ko̱o̱r kɛ gan manɛ kiɛn dhɔriɛn kɛn da̱k kɛ dhɔriɛn ɛ kɛn. Cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ bä com nana ŋut da̱k kɛ dhɔr ɛ kɛn ɔ ɛmɛ cɛ kuiŋ lɔcdiɛn kɛn iti cɛ kuiŋ kä wä ba dhɔr da̱k kɛn. Ba gat manɛ kiɛ nä kɛn. So cɛ ni ti dee cum. Ci dee mɛ ruwee yɛn ni ŋu kuɛ anhɔ bia gat mɔrɔ ku nä hɔ. Kɛ ŋu nhɔ jɛ bia gat ko bia kɛ nä hɔ ko ca liŋ kɛn. Ko la gua ram mi lueek ram mi liŋ ji jɛ ram la lueek ram mi liŋ. Bi kul jiɔ ŋa ŋu lɛ ti mi jiɛ wä. Ba ram mi ci liŋ mɛ a lɔc ɛ naŋ yio̱w ca lɔc ɛ naŋ jaŋ. Ca dee mɛ ri jiɔ ji̱n ɛ ŋu däk dhɔrɔ. Ɛ yieth ni kɔn kɛ kɛ banɛ kɛ juɔc ni kɛ ko̱r. Dhɔrɔ nan mɛ thil kɛ ko̱r thil mi rɔ luɔt. Rɛw dɛ mi dee diɛ ni ri kɔn in gɔr kɛ wee ca wee gar mɛ ca rɛ ba luny ɛ IGAD ca wee ba luny ɛ African Union kɛ ruany lɔrä. Thank you so much, Sweet B. Thank you. Jɛn ca nyɔk la dee Sweet B wä ko̱r ŋot a thin kä Kobe. Kä ko̱r ŋot a thin kä Wat, fighting is still going. Ŋot a ko̱r tɛ thin. Wanɛ kä juɔc ni walɛ ba i Sweet B kɛ nɛy ti kɔn tekɛ gun la te communication ba nyɔl wi̱i̱ ŋä kɛn ba ŋä jiɔ kɛn ca na kɛ juɔc. Captain Garwok, mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, Garmar. Thank you for coming, Captain Garwok. Thank you for coming. Ɛ na kɛn ko̱r ta di mɛ ŋot a dhɔlɛ kɛ? Lar ni yɛ lär yɛn nuɔrä wee muɔ̱ɔ̱n diaal wä na kɛn ko̱r kä Kobe kɛn ɛ Walgak ba rɛ dhɔlä kɛ ŋot kɛ. Cuɔnɛ pɛl kɛ rɛ dhɔlä kɛ ko̱r ɛ ko̱r. Cuɔnɛ pɛl kɛ rɛ dhɔlä kɛ wun ni canɛ kɛ juɔc ni ti kɔn ca no̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ lap ja̱a̱ŋ ti kɔn ci ben kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ ti kɔn cuɔnɛ pɛl ko̱r banɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ juɔc, banɛ kɛ ji̱ juɔc ja̱a̱ŋ. But cuɔnɛ pɛl. Gai Diɛŋ, mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, cuɔnɛ pɛl. Banɛ kɛ juuc but cuɔnɛ pɛl. So ko̱r la gɔaa ni wum mi cia tɛr yɛ raan cäŋ bɛ naŋ gua̱a̱, bɛ naŋ gua̱a̱, lakin cuɔnɛ pɛl ko̱r nɛnɛ kɛ ri dhɔlä kɛ ni walɛ bar ri dhɔlä kɛ banɛ kɛ liŋ ni walɛ. So jiɛn dee lar yɛ jiɛn ben ŋä bap jiɔni yɛ ko̱r ca ni nyɔk, ca nyɔk kɛ resume a garä, ca ko̱r ca nyɔk loc thin a garä. Kɛ wa̱a̱t kɛnɛ Walgak ni wä gat kɔn ti thin kɛ nuɔ̱ɔ̱ri a tɛr piny kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ gat cieŋ. But thilɛ ŋu kɛ wä cikɛ ben lap ja̱a̱ŋ banɛ kɛ cɔl ɛ ko̱r an kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ kɛ bi cɔl ɛ kɛnɛ kɔn. So jiɛn an dee lar yiɛn ɔ kɔn ɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛmani wä wa kɔ juɔc ni walɛ kɛ run kɛ wa kɔ juɔc yɔɔni walɛ bɛ lar mɔ ti thin ɔ. Mi ŋut kɛ rɛy kɔk ni kiɛn bɛ jiɔc ŋut kɛ rɛy kɔk ni kiɛn ca kɛ ci na nyieny ɛ puc. Ba ca mɔ kɛ sarar kɛ tekɛ rɛy kɔk ni kiɛn. A jiɛn lɛ rɔɔdɛ nɔ kä Kobe kɛnɛ Walgak ɛn ruac kɔni. So mua i̱ gɔrä kä raan. Canɛ kɛ juuc kä ca mɛ lɛl ŋän ŋuɔda thilɛ ni̱r ti gɔw ti cɛn i̱ jɛ. Cɛ i̱ bi mɛr kɛ kɛ. Kɛ wä mu kɛ wä ben ni walɛ ni̱r diaal in gɔw bäkɛ bɛ kuën yɛ. Garɛ Ji̱käny ka thin. Gaŋ dɔr Ki̱i̱r kɛnɛ Wayam ka thin. Wäkɛ gɔa, ka thin wäkɛ gɔa. Kɛ garɛ Bintiɛw ka thin wäkɛ gɔa amäni garɛ Pangak kɛnɛ thin. The same thing. Kɛ garɛ yör te pan te ca dun yɛ loc ca jath ca pen wa kɛn kɛn garɛ yör. That's a good step. Dɔŋ jiɛn ku kor mɛ wala kuɛl gɔaa. Dɔŋ jiɛn kor wala mɛ kuɛl gɔaa kɛ wo. Ca jath ca pen a garɛ gan wär. Banɛ wei wär. Banɛ la jiɔ nɛ thank you, one time mi ca nɛ barar ko no dɔn no ci kor mɛ nyɔk loc thin gɔaa wo. E wo ci ga wär. Ca jath ca pen wa kɛn ba ran ba kam credit de. Ba na ba kam credit diɛn kɛ mi gɔaa ca lɛl kɛn. So ca jath ca pen wa kɛn gar gan war mi gɔaa lɔŋ. Which is a good news kä kɔn. Korɛ mɛ run kɛn ɛ muɔlɛ bia rɔ dhɔlɔ kɛ ti gɔw bia kɛ lim. Jɛ nan dee lar yien nɔ. A kɛl kä ti lat kɛ rɔɔdiɛn kä kɛl kä ti bɛn ran na kɛn ko̱r. Cä bi jany alɔŋ kä ba bi jiɔn yɛn na kɛn ko̱r. Bi ni ti ŋuan bi kɛ liŋ. Garaŋ Ateny jɛn a kä Jubɛ, Garaŋ ŋuin cɔal Ateny, Garaŋ kɛ Garaŋ Ateny jɛn a kä Jubɛ. Ka jɛ na ni ti kɔn a but dɔŋ ca na. Kɛ news ti ŋut gua̱diɛn cikɛ clear. But jɛn cɛ wä Jubɛ kɛɛl kɛ dirɛ kɛ wä loc. Kɛnɛ dirɛ kɛnɛ chief staff cikɛ loc Jubɛ. Garaŋ Ateny kɔ na thɛkɛ rasmi kɛ jɛ ram ruac ni jɛn kɛ ciör kumɛ kɛ ciör dec na. Cɛ loc jɔw, cɛ loc Jubɛ. But tha̱a̱ na ca gɔr, tha̱a̱ na dɔŋ ca na. But I'm not sure, but mi la dee gɔaa la ni yɛ nyuth la yɛ ti wä jɛn a kä Jubɛ jɛn. Cɛ loc Jubɛ. Kɛ jɛ na dee bɛ lar yɛ. Cu pen thaŋ ruaacni thaban in ko̱rɛ propaganda dee mɛ gɔ̱a̱r kɛ mɛ gɔ̱a̱r, dee mɛ lat kɛ mɛ lat. Lakin gɔaa ni ɣöö thuɔ biɛ la kuën ni akun kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ thok mɛ ko̱k in ɣöö nɛnɛ min tuɔɔk jɛ nɛn. Duɔ̱ɔ̱r ca bi reep kä ca bi naŋ nhiam. Ba la kuën ni yiem mi ci tuɔɔk in. Kä mi lorɔ mɛn cu pen ti kɔn gɔ̱a̱r kä social media ran bɛ gɔ̱a̱r cuɔt diɛɛr thin. Bɛ gɔ̱a̱r kɛ mi ŋuiyɛ bɛ gɔ̱a̱r. It's fine. Ɛ war. War ɛ war. Bia dodo bia la jakä wä bɛ ŋa̱c ɛn wä tiak ko̱r. So jɛn dee lar yien nɔ ba bɛ lar yie wä ko̱r ca resume, ca luc ko̱r. Payɛ mɛ dɔ̱ŋ bɛ la pay mi gɔaa kɔn cɛ pay yɛ dan ca da tuk, pay mɛ bɛ la pay mi gɔaa. So yɛn nyɛr lɔ jun ci jiɛth. Cu pen ti kɔn tekɛ Bintiɛw ti kɔn in lɛr kɛ ji̱ kumɛ ɛ ja̱a̱ŋ kä Bintiɛw cuɔn in diɛɛr thin banɛ kɛ jiɛpä. Dhɔli kɔn ba kɛ col, dhɔli kɔn in ca an na kä Warap ba kɛ col. Cɛ nɛn bä kä video ka news kɛ ti gɔɔ kul ni jiɛ. Mi gɔaa cɛ liŋ kɛ gat Bulä cikɛ jiɛn. Ca ne ca jaŋ ca kɛ wä mak kɛn kɛ mëë ca lɛt kä gat manɛ kiɛn. Cɛ nɛ nɔnɔ gat Bulä Bul col gɛ cikɛ jiɛn. Ca gat manɛ kiɛn ca kɛ wä col kɛn ka kulɛ ŋa̱c ni result kɛ ti duɔp inan in ca tuɔɔk kɛ jɛ. Thira mi gɔaa kɛ ji̱ Mayɔm kɛn gat Bulä mi ca kuɛn ŋä kɛn. Thil ram mi gɔaa mi cɛ ni jɛ cɛ ibi mɛr yɛn a nɛn ni jɛ kä social media, gat a Bulä cikɛ wä. Ca thar Warap mɔ ca Bulä kɛn a jɛ ni cɛ liŋ ni jɛ. But ɛn wun ni ni kɛ ŋuɛnɛ ɛn wun ni ni cɛ tuɔɔdi kä cɛ wä tuɔɔdi ka jɛ ni liŋ a gɔaa. But nɛn ni jɛ kä social media cɛ kɛ mi cɛ ni ni dial cɛ kuɛn thin cɛ ni ram mi ci a gɔrɔ. Mɛ bɛ la kac kä bɛ la kac idɛ cɛ bi la kac dan kɔn ji̱ social media bɛ la kac idɛ ram mi ci a gɔrɔ. So kä ma thuɔ̱ɔ̱m mi cikɛ wä gat a Bulä kä jɛ la go̱r kɔn ni jɛ wun ni ni gat a Bulä. Ɛ di pedi ɛn di rial kä kɛn. So thil a ram mi boc kä thil ram mi dee wä jiɛk kä kɔn wär gaw ni kɔn dial. Kä cikɛ bi gɔw Bul dial kä cikɛ bi jiɛn Bul dial, kä cikɛ bi gɔw wän Ji̱ka̱ny dial kä ci bi jiɛn Ji̱ka̱ny dial, kä ci bi gɔw wän ji̱ Paŋak dial kä ci bi jiɛn ji̱ Paŋak dial, kä ci bi gɔw ŋak wä dial kä ci bi jiɛn ŋak wä dial. So ram mi jiɛ ba la kuiŋ kä wun ni ni ŋak mɛ jiɛk. Cɛ kɛ Makal Kuɔl kɛnɛ gar ti kɔn cɛ nööŋ. Kɛnɛ ti ci gɔw kɛ kɔn. So ni ti kɔn ca nööŋ bä ma bodhɔl kɛnɛ ti ci gɔw kɛ kɔn. So ɛn raan kɛn nɛ kɔn mani liɛŋ jɛ ni ti kɔn te wuri cɔal. Gar mɛ kä pan gak ma lul wi̱i̱ tɛ thin mɛ dan kuay lɛ kui̱ ma lul wi̱i̱ mɛ jɔc jathin ka jɛn kä yot kɛ cɛ wuni kɛ kuay jɛ. Ya ŋa̱c jɛ Walgak is part of Akobo, lakini wunɛ ni ɛ rɛy Kobo kɛn rɛy Walgak. Kɛn ni nyɛn Walgak ko ca muc ciet gol ciet mi dir wete ɔ kɛ hilɛ mɛ kɛ hilɛ mɛ lakini ni nyɛn kɛl wɛ nyɛn Kobo. Ban nyɛn kualɛ jɔn ni kor mɛ jɛ cop kä Walgak kɛ jɛ rɛy Kobo ni rɛy Kobo puɔny kon Kobo tɛkɛ part nɛkɛ. That's why I say kä Walgak kɛn ɛ Kobo. So lɛl ni jɛ ni ko ŋa̱c jɛ wo is a part of Akobo, but jɛn wunɛ nɛ tɛ tɔ ilɛ mɔ kɛ ilɛ dɛ. Tɛ guak guadɛ jɛ lɛl jɛ nɔ. So nɛ kɔn mɛ tɛ nɛ kɛ Des Moines kɛ taw kɛ West Des Moines kɛ nyɛn Des Moines kɛ lɔ. But mi duɔ tuɔ kɛ West Des Moines mɛ lat jɛ kɛ news ba West Des Moines. Ca bi wä Des Moines ma Des Moines mi kulɛ rɛ i capital wunɛ mɔ kɛ just 5 minutes to 10 minutes mi ci bi rɛ wä kɛ through bil kɛ 50 kɛ 10 minutes, it's not that far. Kɛ kɔ ɛn jɛ rɛ i Des Moines kɛ lɔ. So but ba cɔlɛ West Des Moines ba lɛ wä cɔlɛ Waukee lakin mi ci buri gori kura ji Des Moines bi wä jɛ manɛ Waukee manɛ mi cɔlɛ Ankeny manɛ Urbandale to dial kulu kɛ Des Moines. Cɔlɛ kɛ Des Moines kɛ dial lakin mɔn walɛ mi wä bɛrɛ idɛn Des Moines. But ram mi cieŋ kui̱ mɛ kɛ ram mi cieŋ kui̱ mɛ. It is. So cu jɛ naŋ kɛ the way nan in gui̱ ni jɛ dee lɛlɛ jɛ. Ya ca wä nɛnɛ ci garɛ ca gɔ ram kɛl mɛ kä dämanä kɔn wä nɛnɛ. Ca kä juɔc ni Warap ni ri Warap i di̱i̱di. Ti kɔn dee ci dee ben kä ci thaŋ kiɛ luny jɔw thaŋ gan nuɔr ti kɔn ti kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kä juɔc ni Warap ci dee ti kɔn ci wä luny jɔw ci wä gar kuɛ ni päläkä. Kɔn gan muɔrä kun nyɛn ca gɔr ram kɛɛl kä dämanä kɔn. Cɛ gɔr wun nɛ thuɔ puc ca kä juɔc ti kɔn in kuɔn wä kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kä juɔc ni Warap, which is good news. Jɛ la gɔaa kä wun nɛ kɔn. Thiram ba bilem kor mɛ thiram di mɛ rebel ca wä yen cie nyɔŋ wu cia mɛ lɛl no no thiram ci duɔ lɛl. Guɛ jɛ ga wär guɛ mi dan can de wä ga wär ca na lev kuɛlɛ kɛn ca kuɛlɛ bi jɔ diɛlɛ kɛn ca ja bi pel wä kɛn jɛn kɔ te kor mɛ gɔaa walɛ. So Mama li wite kä Juba in tɛt di, okay, that's good. Okay. Ca wuc kä division, okay, ca wuc kä division ko jɛn ŋäc mi lɛtɛ. Ɛn jɛ la gɔaa kä ram mi di̱i̱t ɛn ɔ ji̱n mi ŋi̱c jɛ bi gaat bi kɛ thuɔ bi ŋuan ɔ wuɔc kɛ ni ji̱ kä di̱i̱t wä nyuur. Kä wä nɛ nɛ dhɛn wä nɛ bi gaat bi kä wä nɛ, which is a good, is a wise kä jɛ Malit Wi̱i̱c, Malit Wi̱i̱c cɛ mɛ gɔaa cɛ lɛl bɛtɛ dɛrɛ te na gaat yot. Cɛ go̱r bɛ rɔɔdɛ wuc cɛ gaat yot. Cɛ riɛm diɛn bi la wäth piny diɛn mɛ bɛ la kuɔr mɛ na gaat kä yot kɛ na gaat kä pat gak kɛ wä gaat na rɛy lɔkä. Ɛ nɔnɔ ɛ good. Kä jɛ gat wi̱i̱ na ma lut cɛ guan a cop a cäŋ cɛ nyuur bɛ cäŋ ya jiɔn jɛ kum a nyuur thim a kam ji̱ bä. Cɛ guan a yɛ cop jɛn guan a cop kɛ wur kɛ wä bi nyuur cäŋ bi gui̱n na bi na jɛ tɔt cɛ te thin. Ko guan a lär na kac thin guan mi ci guan a cop bi na wä la kac bi na jiɔn a cɛ go̱r. Ɛ cäŋ bak ni ma ta gat na jɛ go̱r nɔnɔ. Ɛ jɛn guan a ruac thin mi ci ku dit. Lakin mi ci dit mi ci dit kä ji̱ ram mi ci ruac jɛn ni dit in jiɛ nɔ. Guan nɔ dit bi la na bi na jiɔn ni nɛ jiɛkɛ jɛn diɛt nɔ. Ko thil mɛ kɔwi. Ko ci nin ku ci kä lat agɔ a thil mɛ kɔwi. Bi na jiɔn ma SPLA cɛ mac dɛ duɔ̱c ma lut wi̱c ma ŋu cɛ mac dɛ duɔ̱c ma ni cɛ mac dɛ duɔ̱c so thil mɛ kɔwi. So kä cɛ guan a cop. Kä cɛ kɛ cam bä yio̱w South Sudan. So I don't see ni kɔn kɔak rɔɔd yɛn ji̱ raan dit kä kɔɔr a rɔɔdɛ. I don't see dɛ kɛ nɛy ti wise na. But I'm more wise cɛ rɔɔdɛ kɔa. So jɛn dee ba wap lar yɛn nɔnɔ. Ɛ bi lɔ yɛ tɛɛth kɛ yɛ lɔŋ thim dit mi bä lat. Ɛ bä jiɔni yɛn ɛnɛ. Ɛ ko̱r jathin kä Walgak kɛnɛ ko̱r na kɛnɛ ko̱r na walɛ mi wurɛ zɔlɛ kɔ ben na walɛ. Kä dɔŋ bärɛ nyɔ bärɛ a yɔk thiaŋ. Bɛ bä lar wu ɛŋu mɛ ci rɔ lat kä canɛ wädi. Mi ŋut kɛ rɛy kɔn bɛ jiök ar na canɛ kɛ rɛy kɔn. Ɛ ca rɔ nyɔ ti jɔk kɛ tɔt ba nidham lɔ nyɔ lɛnɛ. Ma kɛ lɛ guiy ta tɛk rɛy kɔn mɛ ko kɛn kɛnɛ ɛŋ ga dhɔar. So cu pen waŋ kä dhɔrɔ mɔ ca dee ruac thin cu pen wun ni ɛ nak dɔŋ mɔ ca dee ruac thin ko ŋa̱c jɛ ba lɛ ca lar wuluny ɔrɛ ni ca ŋidan. Cɛ mɛ go̱r ba rɔ nyɔ ruac thin ca lar wuluny kä ca lar kɛn tɛɛt kɛn ja̱a̱ŋ te kɔn ci cop wun mi wä kɔn ba kɛ waŋ ma palɛ anä. Ɛ mɛ ca lar cɛ mɛ go̱r ban lɛ bɛ wiɛ thin ban bɛ ruac ca dhɔran waŋ kä ca nɛ kɔn cuath nä ban luɔnɛ kɛ. Cɛ mi nan ca tuɔ ɛ wä luak kɛ rɛt ti kɔn. Kä luak kɛ ca video ni kɛn bä kɛ play ni walɛ kɛ run wa gua jɛ bä kɛ play video ni kɔn ca rɛ ti kɔn ca kä luak. Kä nyɛn ti same nani wa ti kɔn duɔlä bä wä kɛ thin. Yɛn ku kua kɔm ni kɛ kɔn jɛ ruɔt wä ma thin. So run kɛn mɔlɛ wu cu du liŋ yɛ ŋa̱c ni wu ci nyin ku ci kɛ cop. So wä cɛ la busy kɛ lat. Thank you gatai. Than na diɛ gui tɛ pany. Dɔŋ cɛ tɔy. Jɛ de kɔlar gatai pan na jɛ mɛ jɛ ben cɛŋ jɛ ŋup jɛ kä ma duɔr mɛ cu ji̱ luɔŋ ka tɔŋ cɛ jɛ cuɔ jɛ wo. 5 hour mɛ cɛ kɛ mɛ cɛ niɛn kɛ ŋuan kɛ. So that's why kɛ de wurɛ kir ŋä ben kɛ war bo information na bɛ kɛ bɛ telephone ciɛ. Bɛ lɛ gul mɛ tɛkɛ mɛ ci bɛ rɛc kä ŋä mɛ ya gɔr ŋä ran ko guana la tani nin. So la ti jɛ Africa tɛkɛ jɛ na. So mɛ tɛ mɛ ci raan a bɛ muath ŋä bɛ wä jiɛ bɛ ciɛ. So that's why mɛ kere cɛŋ wä na ŋä na mama bä telephone bɛ liec. Cɛ kua ŋä la jiɔ kɛ man nyin luɔ mi la dik telephone bɛ jiɔ thilɛ mu. Thank you, thank you. Cɛ mɛ gɔaa lɛl, cɛ mɛ gɔaa lɛl ama lɛ duic. Ca la bi la ni jɛ kɔn ti liɛŋ kɛ ca ram mɛ ŋuɛ riɛk ram mɛ te. Thɔmɔ yɛ mɛ gɔaa lɛl ba la ni ŋa cɛ mɛ gɔaa cɛ lɛl. Mɛ cɛ rɔɔdɛ mar kɛ gar nuɔr ti ɔ kiɛn kɔn te kä Juba ti lo kɛ wunɛ ni. Bi wä ba gan wä rɔw na kä cɛ gɔaa, cɛ mɛ gɔaa lɛl. So jɛn dee lar yɛn ɔ banɛ but kɛ mal kä bia niɛn kɛ mal guath nɔ kun dial kä bia thiaŋ kɛ mal. Garɛ kä Europe, manɛ garɛ kä Australia kɛ Canada. Manɛ kɔn dial news bɛ ŋa ra gatai. Mɛ pan mɛ ca lar ga wär ci ga wär ca jath ca luɔ jɔw kɛn kɛn wä na kor in tadi mɛ mɛ ruac kɔnɛ na kor kä kor bɛ kɛnɛ Walgak. But ni tijɛ nɛ kɛ mot kɛ kakɛ nɛ liŋ. Ni walɛ mi wa gɔ̱a̱r ŋä kɛ ni walɛ. And then kɛ wa kɛ bɛ la̱r ŋä kɛ telephone bä kɛ bɛ nyɔk kuen yɛ. Yɛn bɛ ŋä raar ni ram mi ci bɛ let. Ɛ jɛ ŋä cɛ wä jɛn bɛ ŋä raar kɛ wap jona na ko̱r. Ɛ kuan ji̱ dhan kui̱n piny kan telephone ni kɔn thiec ni kɛ ni kɔn te ko̱r. Wa ya mi kɛnɛ IO ban kɛ la thiec ni wi̱i̱ adi ba la̱r kɔn. Mi tɛk ram mi ŋäci biɛ la thiec kui̱n biɛ la jiɔ mal yɛn mi wä but ɛ biɛ jɔ kɛ guɛl ni yɛ kɛ wä ci ni liŋ wä. Cia rɔ nyɔl wec ko̱r, ko̱r ca nyɔl wec thin. Ni da̱a̱ rɔ wä ti ci na diɛ rialikä ci wayam yɔ rialikä kä ci IO cɛ rɔ rialikä na ka ko̱r ni ruac kɔn. So jɛn wä ko̱r ca nyɔl wec thin. Kuan gui̱n ni nyuɔmɛ gua banɛ wä pee thin. Gua banɛ kɛ thurualä ja̱a̱n ti kɔn ya no̱o̱ŋ ja̱a̱n gua banɛ kɛ juɔc thin ɔ. Banɛ kɛ luɔc kɛn, banɛ kɛ luɔc thurualä kɛn ko ca no̱o̱ŋ ni nuɔrä kɛn ca nuɔrä kolo bany rɛy ko̱r ca jɔlɔ kɛ tuuk ko̱r kɛn. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wun ni mɔ ca kɛ tuɔk ko̱r ɔ cikɛ bi ka jɔk ku buri ka jɛ jɔk ba ŋa̱c kɛn ba kɛ na nuɔrä. So ba ku ŋuɔrɔ ŋa̱ny ci ri kɔn ŋuɔrɔ ŋa̱ny ni di kɔn. Ko ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wun cikɛ bi luɔc kä Ja̱a̱ŋ. Kä cikɛ bi ben kä kɔn tɛr pany ci ku ti däär nɔ kuɛl guil. Kuɛ la buar mɔ pär ŋun nɔ. Cikɛ bi la cop kä ɣöö dee kɛ loc kä Ja̱a̱ŋ, ɣöö dee kɛ loc Jubɛ, kä Jubɛ bia bee kä Jubɛ Ja̱a̱ŋ, ba kä ɣöö na Ja̱a̱ŋ ŋun bee yɛn kä Jubɛ. Kä cikɛ bi ben kä kɔn bä, banɛ kɛ thiee kä mëë kuɛ tuɔɔk ko̱r ŋu. Kulɛ ŋuan ɛ ɣöö kɛn mi ca rɔ thil imɔ. Ciɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in ti a kɛɛl, ti ca nööŋ ɛ Ja̱a̱ŋ. Mi pɛl wäth kun, dee lɛ kap ni mɛ kun a lɛ ja̱a̱ŋ ram mi ran jɔk a rɛy yɛ, kä tinɛ mɛ, ca kɔ ben. Ba ca rɔ mar yɛ gua̱c na mɔ te Ja̱a̱ŋ mɔ. Which is a good idea. So lakin kɛ kui̱ ɣöö lɔ jun, ca käpä yio̱w, kä ca käpä dual, ca kɔ yɛ bi cum nɛnɛ yɛn rɛ biakɛ kɛ ɣöö cia go̱r biak ben, kɛ ɣöö duŋ go̱r ben, ca kɔ dee ca lär yɛ kɔn. Dee lär yɛn. Jubɛ mä tɛkɛ, Jubɛ mä tɛkɛ tuɛp tuɛp bä kä gɔaa bä. Jubɛ mä tɛkɛ tuɛp tuɛp kä gɔaa, nhɔk nɛ yɛ, ta̱a̱ dee tuɛp tuɛp kä Jubɛ. Ca wä Jubɛ bä cɛ gɔaa. So mi cɛ gɔaa Jubɛ on fire, gɔaa bä nhɔk nɛ yɛ. So kɔn nɛ te, kɔn te nɛ kɛ opposition ti ca gaat nɛnɛ wä, ca cik nɛnɛ wä däk, ca cik nɛnɛ cuath, kä ca manɛ nɛnɛ wä juɔc, kä ca guɔ nɛnɛ wä juɔc. Nhɔk nɛ yɛ ɣöö Jubɛ da waŋ, yɛrɛ kɛ waŋ nan ca waŋ nɛ rɛy nuɔrɛ. So ca tuɔnä kɛ Nasir, ca Pangak waŋ, ca lɔk nyɔk kɛ weŋ. And then run kɛnɛ muɔlä, ba dɛ nyɔk liɛŋ Bintiu, ca gaat naŋ kɛ Bintiu, ca kumnä kä Warap, ca wänä, ca thop kɛn kum, kɛn gaat ja̱a̱nä, ti kɔn kuɔm kɛn a kɛn kɛ nuɔrä. Ca gaat nuɔrä thop kɛn, ca gaat nuɔrä wänä, ca lɛlä kɛ fire squad kä Bintiu. Kä dit kä Warap. So it's so sad. Bɛ jɛ. Ɛn ɣöö bia dun nom ram mɔ Ja̱ŋ bɛ kulɛ bä kumɛ jɛn kä Ja̱ŋ jo yiɛŋ ŋä nuɔr kɛ kac kɛ ŋäc thok nuɔr. Ko ram ci kuɔ kui̱ mi Ja̱ŋ mɔ ŋäc ni thok nuɔr. Cɛ la cɔal ɛ nuɔr. Ɛ Ja̱ŋ mɔ ŋäc ni thok nuɔr ram ci kuɔ kui̱ mi. So cɛ la guɛ ciɛ nuɔr. So jo ni yɛ Ja̱ŋ ti kɔn ŋa̱c kɛ thok nuɔr kɛn kɔn kua gaat nuɔr la thok kɛn ba Ja̱ŋ lu jo wɛ na kɛ. So which is ɛmɛ sad, but banɛ jɛ rut ko cɛ tuɔ. Mi kɛn tuɔ jɛ ni banɛ gak ni jɛ, but mi ci tuɔ, ca dɛ bi luɔŋ gaŋ ko cɛ tuɔ. But banɛ gak ni wo jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔ. Banɛ gak ni wo, a jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔ. Cɛ tuɔ already, but jɛ ci rɔɔd nyɔk kɛ tuɔ. Bi mal Kuɔth bɛ tɛ kɛl, kɛ bia but mal, kɛ bia niɛn mal, guath ni kun dial tiathi.